Ye uejkaui te on kuak tokalouaya. No kualtsin katka te porque nomakualouaya. Nomakuaj, ya ahorita ontlami te ixmelauak kitokayaj, pero como onkaj yolkamej, kemantika seki de ome yunta kikuij. Ya ahorita te tlali. Toka, titoka, César. Ka. Toka, titoka. Toka, titoka. Nikelnamiktiu on ke aman iuan motaj de Alfredo, Luis okintocaroj. Kema. Ye kema. Otokakej. Para nepaika, para ken itoka, para nepaika. Para. Xalatlajko para nanika, ken itoka. Ah, pues sí. Nanika para Atenco. Ajá, paika ya. Ya se pon para nepaika aquí. Para ya canto Isidoro katka para aquí. Ay, en para Loma, para. Ajá, paika no tokaya. Pero más toka que saco a cosa, tentsin Rufi. Ye. Kanaj yes, kanaj ken Lupita paika. Kanaj de ijkon ke kan itoka. Ye. Más toka Rufi uan melak kitekiliayaj on yolkatsitsintij. Uilotsitsintij, ya kuak kemantika kasij ome, yeyi, kemantika san se, ya ke tonanka ijkon tlali siuakonetl, ya tajpatilia. Kemantika san pan komal nikontlalia de tliuaki, kemantika de caldito. Kikua nopotsin uilotsintli. Ye, te más san tlinon itlaj kualnesia tlinon tikuas. So nanika te xtikuaj iguana, pero no miak, kouketspalin. Ajá. Ah, bueno, no, iguana. No uelik, ye. Kema, ne nokokoyo kikuaya iguana. Ah, kikuaya. ¿Xmelak? Tejón. Nikan kon onka tejón, ya iuan iguana, ya tataj kimomoyaua pan hilacito. Xpoliui te ijkuak amo xopantlaj te, no miak yolkatsintli. Nochipa onkaj. Ya más para ne ika kuak tokalouaya, para Atenco, para ken itoka ne Tlapani. Tsopilotepec. Tsopilotepec, melak kijtouaj hasta ye chantilouaya. Ajá. Ompa no sa penitas nikelnamiki, nesi onke itlaj kitokayaj ompa notaj no. Ye. On ya ompa techuikatinemiyaj. No, no niyeka ompa ika. No tiakan, sa penitas nikelnamiki. Ya ompa nanmokauayaj. Ompa kipiyaj inkaltsin. Ya se sa de aman kuauyoj, okinepanoj aman de junta katka on notaj. Ye. Ya itlaj ijkon tiayaj, como ijkon kixta itlaj nomakualo. Ya kemantika ijkon ke itlaj tiayaj, ya onkaj notío Rey on no kitokaya. Kan itoka on kan kitokaya, ya ijkon kemantika nomakuaj. Ya kan notío on Pineda. No ompa kipiya ikaltsin. Ajá. Ya kemantika ompa timokauaj, tikochij ompa. Ya no melak nokasiyaj, algo tikpanauiyaj. Ah, ya Atenco no uejka ya. Ye. Hijo, pa contar ya. Nankuikayaj nochi tlen nankikuayaj ipan semana. Ijkon tlauikaj. Ye. San tlinon, ya como on notío Pineda ijkon ke itlaj ompa ke itlaj de chantitoyaj. Pues pa ke itlaj kipiaj nochi tlen itlaj de kocuparouaj. Ye. Ya tajuamej como xtitejuejkauij tanto, san kemantika san de ome youajli timokauaj. Ye. Ya ijkon te kitlaliayaj inkaltsin, melak te. Para ka san ualouaya, tlakuayaj de yotlankej. No tlakualtsin te yes. Toka, no tokaya tío. No, xoniuel. ¿Cómo toka? Xkaman nitoka. Bueno, y es que kitlalia ke niuelis ke tla mati kijtoua nechixpoloka porque xoniuel te, no amo nikuelita, pero no nikmastok te ika tisiauis, titlayouis algo. Pero kualtsin no, no tipakis kuak tikistok itlaj pino. Kuak tikonpejpenas melones, tikontas melak kokosestok. Ay, sandiatsitsintij, ya tiktlapanas on. Ayojtli, tikonpejpenas. Yetl, ye nemej tikijtouaj anjoli no notoka, no katka. Anjoli, no.